Ëk îngero phenel anda o kerimos le Isusosko. Ande le šovengo čhon, de kan sas kamni e Elisabeta, o Del dineas drom le îngeros le Gabrielos ande ëk foro anda o cinuto le Galileako, po anav Nazaret, ka ëk čhej bari, logodime ëk manušesa kaj bučholas Iosif, anda o kher le Davidosko. O anav le čhako bari sas Maria. O îngero întrisajlo late ando kher, haj phendeas: Pače, tu, saveake dinea pes mištimos. O Raj si tusa. Dar e Maria tulburisajli but katar ël vorbe kadala, haj pučhelas pes soste andinea lake kada mištimos. Haj o îngero phendea lake: Na dara, Mario, kë arakhlean mištimos ko Del. Ita, kë va ačhosa kamni, haj va keresa ëk čhavo, saveske va čhosa lesko anav Isus. Ov va avela baro, haj va avela dino muj o Čhavo le Maj Baresko. Haj o Raj o Del va dela les o skauno le thagarimasko leske dadesko, le Davidosko. Va stăpânila po kher le Iacovosko pentru totdeauna, haj lesko thagarimos ni va terminila pes. E Maria phendea le îngeroske: Sar va kerdola e buki kadaja, kana me ni đanav muršestar? O îngero dinea la anglal: O Duho Sfânto va mukhela pes pa tute, haj o zuralimos le Maj Baresko va učharela tut. Kodolaske o čhavo sfânto, savo va kerdola pes, va avela dino muj o Čhavo le Devlesko. Dikh, e Elisabeta, ki ruda, si ji oj kamni, haj kël phurimata va avela la ëk čhavo. E đuvli, anda savi ël manuš phenen kë ni daštil te avel la čhave, akana si ande le šovengo čhon. Căci anda o Del naj niček buki phari. E Maria phendeas: Sem e roaba le Rajeski, te kerdol pes mange pala sar phendean. Haj o îngero telardeas latar.